Das hat ja bissele extra Zeigs. Da ham mer da so Raketele oder Raketle und so Mega-Pfeile. Das kann ich euch mal zeige, das isch dann, da isch glei die Wand, das fliegt dann zurück. Das fliegt jetzt leider nit weit, dass man den Krach hört, weil des pfeift da so bissle. Und wenn man dahinte die Schulterstütze und die dann nach vorne drückt, dann fliegt die Rakete auch naus. Und jetzt braucht me des natürlich alles net, da en Blaster rumzubastle. Des is a bissel, also die Rakete, des so richtig draufschiebe goht des net, weil da isch des dann weg. Und das kann man dann auch nicht befestigen, weil das muss man so rumdrehen.